پری، چے حال ہے؟ ٹینٹ ہے، زرنگ ہے، وش ہے؟ ہاں، شوق ہے، وش۔ حالاں دے تو؟ ابا، منا شوق ہے، تو من دکا تار رہے تو منا خیر ہے؟ سکے ضروری مہمی کارے است والا۔ مشکل نہ بھائی، کرے مسا دکان دے پما بہنا۔ مگر تو لانچ من واسطہ چارتگ، سک شر ما۔ زانے ہمیں اولی چکر ما کتے۔ ہاں۔ اے سیٹا کمبا تو تی لانچ مانچ سجن پاک کتا۔ ارے۔ انی دومی چکر ہم شما بیکار، مگر تو لانچ من واسطہ چارتگ، سک شر۔ نہ پری جان، تو زانے میں لانچ مزنے نے، میں لانچ پیسریگیں جاشو ما پیسریگیں چیاں پور رہے۔ من ترا قولات نہ کناں، بلے تو وتی نیت ءَ صاف کن۔ ما وتی گپاں کناں، ناودا کرا، انشاءاللہ کہ ترا بار دے۔ تو زانے ما غریبیں مردم، میں لوگ ءَ پدا راشن ماشن ہچ نیست، ما تو زانے ما ہشت گوارے براتاں، تو زانے دار کا مارا لوگ ءَ راشن ماشن پری جان، من زاناں ترا دار اے چکری ما ببریں اڈغال، میں لوگ ءَ چیزے ببیت، ما چوریں مردم، تو زانے میں پت مات بندہ خدایاں، تو زانے چہ دنیا شتاں۔ ہاں۔ او میں لوگ ءَ تک تانک مردے نہ نی من آں دگہ کس اے گپ من تے زندگی ءَ زاناں، پری جان، اے گپ من تے زندگی ءَ زاناں۔ نہ شر، مشکل نہ۔ من گپ کناں ناودا کرا، انشاءاللہ کہ بول مارو قبول لکھا۔ تو 100 درصد قبول لکھا، میں لوگ ءَ واللہ کہ قولات نہ کناں ترا۔ اے لوگ نے کہ من زورتا، من قولات نہ کناں۔ ہو، چا من خود گپاں کناں۔ ناودا کرا انشاءاللہ کہ ترا زیری لانچ جاشوئی واسطہ۔ بلے باز ہم گپا کرا، من نے دیر ہے ناودا، زان کہ جلدی بیا۔ لازم ہے، ما بیکاری من وتا بھی پدا واشن، بیکاری کیا واشن؟ ہاں، برو زرا۔ شر، مشکل ہے، من گپا کناں۔ 100 درصد بلے سیٹا ناودا ہے، بگو گنا۔ من گپا کناں انشاءاللہ۔ شر، بگو شی کو پکا، یہ حال پدا دے، سک لازم ہے۔ خیر ہے، شر، واش۔ نگہبان! او نگہبان! السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، طبیعت ٹھیک ہے؟ ادھر آؤ ایک منٹ۔ وہ لڑکا یہ لایا ہے، یہ ترمس سارا لایا ہے یہ؟ ہاں، پورا کیا ہے اس نے نا؟ پورا کیا، برابر کیا۔ برابر کیا ہوا ہے؟ ہاں۔ اور یہ اپنا ادھر آؤ۔ یہ وینچ کا ڈرم بدلی کیا ہے نہیں؟ ہاں، ہاں، بدلی۔ بدلی کیا ہے نا؟ اوکے، ابھی مسئلہ تو نہیں ہے نا؟ چیک کیا؟ برابر۔ برابر ہے نا؟ ہاں۔ اور وہ لائٹ والا ہے لڑکا، میں نے بولا تو آئے بٹنوں کو صحیح کرے لائٹ والا۔ نہیں، نہیں، لائٹ والا ابھی تک نہیں آیا۔ نہیں آیا ابھی تک؟ نہیں۔ ابھی کیوں نہیں آیا؟ پتہ نہیں، اس کو زنگ لگاؤ، کال کرو، پتہ نہیں۔ یار، یہ بھی وہ لڑکے، میں نے کچھ بولے تو آئے تھے دو تین دن پہلے۔ وہ جانشو؟ ہاں۔ وہ آئے تھے، ہاں۔ ہاں۔ تو بولو بھائی، ابھی بس لانچ جانے والے، اپنا تیاری کرو، صحیح ہے نا؟ صحیح، اس نے نمبر دیا ہے، کال کرے گا۔ صحیح، ہاں، تیاری کرے۔ اور کل پرسوں راشن بھی آئے گا، یہ صحیح۔ تین دن کے اندر نکلنا ہے، صحیح ہے نا؟ صحیح ہے، بالکل برابر۔ ہاں، صحیح، نکلنا ہے جلدی سے۔ صحیح۔ ناودا۔ ابھی چے حال ہے؟ ٹینٹ، السلام علیکم۔ جوڑے بخیر ٹکرے۔ جاؤ، ابھی اپنا کام کرو، مسئلہ نہیں ہے۔ بھلے صحیح۔ اپنا سارا کام اوکے کرو۔ ہاں۔ اور پورا کرو کہ جلدی اپن کو بہت کام ہے۔ صحیح ہے، برابر۔ جاؤ، جاؤ، بھائی، جاؤ۔ ٹھیک ہے۔ اوکے، اوکے، جاؤ۔ اوکے۔ ناودا، ہاں۔ چے حال ہے؟ ٹینٹ۔ چلو، جاؤ، سلام۔ شکر ہے۔ منگو، ناودا، ما شتا آئی کرا خوب۔ ہاں۔ آ تراچکاری داتی، شی اوکے کرا تو با زور بیا برتی نا۔ ہاں۔ زور بیا برتی۔ بڑا مستری ہے نا، کیا میں شاگرد اے نہ، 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 کہ کہتے، بڑا عشق منی ابرا۔ ہاں۔ آنی چے دو سے روچ بعد در کپگی ہیں، ہاں۔ ما باند پوشی راشنانی وڑا کنا، دو سے روچ در کپگی ہیں۔ آ بچے کسی پہلی جو جانشو بیتے ہیں، یعنی نگہبان ابا، ہاں۔ کہ اتکے گا، من نگہبان کو کام کو آمادگی کھنے کہ روگی لانچ در کپگی۔ نہ شر ہے، من گشان ہے، مشکل نہیں۔ تو بھی وتی آ بچکاں ہاں، شر ہے؟ شر، شر، من گشان۔ ارے راست نہیں، نہ، نہ، یہ چیز دیے۔ خیال کا بخشے۔ اے، میں ہمسائے کے بعد میں خدا ہاں۔ غریب دے۔ من خدا مرچی منی گو کہ، اے، داں چہ چیز دے میں واسطہ در گئے۔ اتنا ہمسائے کہ من شناخت ہے، اسی بازا چورے، یا ہشت دانے گوار یا بازا شر راب دے گئے، بخدا یا کہ بچکے۔ بلے یار ایسا، ہاں۔ تو زانے بچکو پورا لاش اے، جان ہے۔ اے گپ راست ہاں جی، پر دوسرے۔ دوسرے لانچ بھی در کپے گی۔ نہ، اے گپ یعنی کامل ہے، تو وہ بہتر سن، تو وہ جاشو ہے۔ نہ، تو یہ کار ہے، کہنے، من زانا یہ چیز ہے، بلے خدا ثواب ہے، غریبان بلے خدا ثواب ہے۔ تو ما آئی کرے تو تعریف ہے تو میں بہت مت خوبی دیتے ہیں۔ ما آئی کرے بیان کرتے ہیں، بھاؤ کا تو یہ کار ہے، کہ تو دراصل یہ چکر ہے۔ منظر پورے ملک تو چاہے جائے، ٹکرے، چیزے، دراصل۔ گوشن مترا یار۔ خود چورے، چورے۔ چورے۔ اشی ما روان در گئی جاؤں، پیٹ رہا ہوں، مترا۔ اے، من دی بازار ہے بھی۔ پورے شچیت۔ موت دے تو یہ کار ہے، بھی نہ ہوتا، مطلب چورے۔ ٹھیک ہے۔ خیر، تو برو بیاری، برو کدی کاری گی؟ من رو زنگ جا وت کہتے۔ من گوشتا زنگ جا، شتی بیا نا۔ شتی بیا، آؤ۔ من وت رو بازار، کم کار ہے، شتی کہاں ہے نا؟ ہاں، چل برو بیا، چل۔ بل کہتے نا؟ چارا ہاں، خیر بیا، دست سر مکنا۔ تو گوش کن۔ تو برو، مرگ والا برو بچار۔ مرگ والا؟ ہاں، برو بچار۔ چل۔ جواب اوکے۔ نہ دے گے۔ چل۔ ہاں، پری تو بھی تو نا؟ ہاں۔ تو گوش کا؟ ہاں۔ میکے شن لانچا چچو آرتا؟ ازمک شانی ہے۔ 32 ٹن۔ 32؟ ہاں۔ او، زیادہ نہیں ہے۔ ہاں۔ کم آتا۔ تو کدی روانی دریا ہے ماشما؟ دریا؟ ہاں۔ ناودا چی ہو؟ کتی رہے ماشما؟ دریا۔ نہ جانے۔ وے۔ نہ وشنی۔ نہ چونکہ منی گوشت تو سہ روچ رند۔ ہاں۔ ہاں، دو سہ روچ رند گوشت، بلے معلوم نہ، یعنی راجکار آئی مچی، ہمیں انجن پیچ ہے، یہ گیر نہ، یہ سفارش رہتا شو سہ چار روچ رند رسی۔ احتمال زیادی ہفتے ماشما ہم نہ ہے۔ مشکل ہے است، بلے شما سے جلدی تر ما بریں دریا، ہاں۔ زانے بیکار۔ اے چکر پدا۔ اے چکر انشاءاللہ ہو۔ ہاں۔ ماشما اے چیز، مثلاً، یا 50 60 نے بگوش، اے چکر ماشما کمزور تے، ماشما سی تو نہ اتنا۔ سست، سخت سست بھی۔ اے چکر ماشما نا زر زر ہے نا؟ ہاں، زر زر۔ زر زر ہے نا؟ یعنی پدا اولی چکر ہے، شما کہہ ہاں۔ پیدا گا۔ نہ، انشاءاللہ فرید میں بہتر بچ کے، بہتر ساتھی ہے۔ ہاں، ہاں۔ بہتر ساتھی ہے۔ تو فون جا؟ ہاں؟ تو فون جا، اولا، یار پہ۔ ہاں، فون ہاں، ہے؟ رنگ کیا تھا؟ ہاں، رنگ کیا تھا۔ تمہارا بھائی صحیح ہے؟ ہاں، تم برابر ہے، او، برابر صحیح ہے۔ سلام، ناودا، کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام۔ کیسے برابر ہے؟ کیا حال ہے، جوڑے؟ انگے چوک خیر ہے؟ ناودا، آجی چوک کے برگ لوٹ دریا ہے، ان کلو داتا۔ اس کے ناودا بگو، ان کلو متر داتا۔ میں اس میں آجی، آؤ، میں اس میں آؤ۔ سیٹے والے۔ آؤ، آؤ، بلے، بلے۔ ابھی پورا اشک نہ لوٹی، بیاری نا۔ بیارا نہیں۔ آؤ، بیاری، بیاری، جلدی بیاری کہ لانچ بھی آمادے ہیں، پر ان ہیچ مشکل نہیں، چھوٹے تھے۔ بس شہر ہے، گڑا وہ شہر ہے؟ شہر۔ بیاری، اساں بیاری، پدا آجی بگو نا کہ ناودا میں گوشتا، ناودا گوشتا میں پرانی، شہر ہے؟ بس شہر، شہر ہے۔ اور اس کا مچک، مچک درو آمادے کو تھا؟ ہاں، آمادے درو۔ آمادے۔ ہاں، ہاں، درو آمادے۔ لانچ رو کے وصل، مسل درو کامل ختم، میں اتنا لاتے گوشتا تو وصل پاش کے تو سو تھا۔ آؤ، درو زور تو درو۔ چک سیٹ جوست ہے۔ اے بی میں یار، ہاں، درو اچھا، سیٹ ہے، وہ تو صحیح نام پہ کرتا ہے۔ جی دلا گونی جلدی برے دریا، کام گلا ہے۔ بسیار مشکل نہیں۔ تو خو برانی، تو برو بچکا اوکے کا۔ اوکے کے نا، آجی سلام رسین، آجی سلام رسین۔ جلدی سلام رسین۔ ہاں، کون آدھا خیر۔ بس بچہ رواج، رواج۔ ہاں جی۔ شکر الحمدللہ۔ نہ، نہ، بچک آ، نہ، خیر بابا، تئی بچک بغیر من وتی کسان برات مشکل نہ آجی۔ چھٹتگ ئے بابا، چھٹتگ ئے۔ اے بابا، لانچ چہ راہ، قسم ہے کہ منی براتن دابا وتی لانچ نندار نہ، شاتا تو چیز دست جنگا نہ نا۔ نہ آجی، چھٹتگ ئے تو بابا، چی گم کن ما ہستن تو۔ خبر مکن آجی۔ نہ، خیر، خیر۔ مشکل نہ، مشکل نہ۔ او، چل، چل۔ کرنے آجی؟ بس ٹھیک ہے۔ آجی، من سفارش بکن نا، سیٹ کرا۔ ہمیں کہ مکار ترا گوشتگا۔ چل، دست سر مگا، دست سر مگا۔ بس ٹھیک ہے۔ ہاں، نہ، فرید کہاں ہے، فرید؟ پتہ نہیں ہے۔ فرید! او ہاں، فرید! ناودا، ہاں جان۔ بیدا! بیدا آگا۔ بیا ناودا، تو منا توار کو۔ ہاں، ہاں، بابا، فرید چل، ٹھیک ہے؟ ہاں، خیر، برابر۔ فرید لالا تو وتی وسارے جام خبر ہے۔ وہ ناودا۔ جام ناودا، خبر۔ چے گپا؟ منی وہ گپ نے سیٹا گپ پہ سیٹا وہ ناودا، شرط۔ بس دو سے روچ ہمدا لانچ سرب جام کار کو تو نہیں، منی چے لانچ کشے گئے۔ منی وہ داستان نہیں۔ قسم بگی مکا چو ناودا شر نے۔ بابا، نیا دیکھ لانچ۔ آج تو گوارے برات، تو میں چورے مارتے میں خدائی چو مکا تو وہ ناودا۔ اللہ کے بابا، چور منی مکا۔ داستان نہیں، فرید تو ناودا۔ بچا کیا برا؟ تو لانچ آستے پر لانچ ناودا۔ آستے پر جام، جام سر۔ برکش مارتا۔ ہاں، مارتا ہے۔ چی بیتا؟ چلو، بس۔ شما لانچ ایر گیجگی۔ نا، نا، انت چی کہ تو کنے لانچ چی واسطہ؟ نا، نا، سیٹا منا گوشتا، بابا، سب چاک چلو۔ منی ابا سیٹا گوشتا بیتا، ہاں، چاکر شما بار کم اور تو مائی کم آرتا بیتا، نفر باز، نفر کم کم، ما تو نے نوکے پیسر کے نفر کم بکنا، شی کم کنا، یہ کم کنا، یہ کم کنا، ترا کم کنا۔ ہمیں کہ نوکے آرتا میں شی وڑا کم کنا۔ ناودا، ہاں، تو یہ لازے، یہ لازے۔ یہ بلا رات دے۔ یہ لازے، مشکل نہیں، یہ لازے، تر چیز شد۔ تئی دست، تئی ہمیں چورے رسی۔ منی دست نہیں نا۔ تئی دست نہیں۔ بلے شر تو ناودا کرے گپ نہ میں یکی نفر بات تو پچی ترے مشین مشی کرے تھا۔ ہاں، بابا، بابا، تو ہوتی، سب ہاں۔ وقت کم گوشتا، ما ہاں۔ روچی بلا سیٹ آتی سیٹ مشی بابا۔ ناودا، اے گپ مگا، اے گپ مگا، من زاناں تو اے چورا چی واسطہ ایر گیجگے۔ چی زاناں؟ تو تو آجی چوکا بروٹے ببرے، نہیں؟ نہیں، آجی، تو کہے؟ کہے آجی؟ ناودا، زی تو ادا خبر نہیں تے؟ کدی کہ خبر آجی تھا؟ چوکا تو بار گو آیوشی تو شب بیاری، بیاری، جلدی مشورہ خبر اشکتا۔ ناودا، تو پچی چوش کنے، ناودا، تو من ترا بخدا شی کرے بہتر ناودا یاد گتا، شر ناودا، ٹینتے نے۔ تو کاہ میں کر چوشیں خبر کنے۔ تو کاہ چورا یک ورے، تگا چورا، تو یک نگنے بول رہے، بہت گناہ ہے، بخدا گناہ ہے۔ کسے کہ چورے، بخدا یاش تانا گوارا لاپ دے گے، بخدا ان تو فکر سخت ہے، ان تو وت اسی جگہ قرار دے سخت ہے، سخت نے۔ سخت ہے، سخت ہے، سخت، بلے انی بجائے کہ ابران شما وقت، وقت دار آپ کرے۔ پورا لانچ است۔ چش، مشکل نہ، ناودا، یہ گپ ہم ترا کنانا۔ چہ بجے مدد؟ مشکل ما دو رے، من ہم ایک بہت بستر چنانا روانا۔ تو اصلا مستری درگی۔ مستری کجا چی درگی جانی؟ ورتا۔ لانچ در کم مستری درگی جان۔ اگر من نہ لوٹو چے ناودا کہ رب بیان کہ وقت آگا تو وتی بچی خبر ورے، تو وتی زبان ہوتی ورگے۔ انی ما مستری کجا چی درگی جان؟ مستری درگی جان چکو تو چورے اکا چو ورگے۔ بلے منی دستا نہیں نا۔ تئی دستا نے، چطور تئی دستا نے، چطور تئی دپا نا، دپا در کہتے ہیں، آجی چوکا ببرا۔ پچی شی گپ نہ کنے چورے گا۔ تو نقش آغا سے چورے یا سے من نہ تو نہ یا کہ سر بگیجاں۔ بس آ سیٹ مردمی تو آئیے برے۔ چو مکنے، بخدا ظلم مکنے، ہمیں کاراں کنے لانچ، ہزار اتفاق لانچ سر کپیتے، ریک باندے گرن، نہ چی باندے گرن۔ بازار مشکل زندگی تو کہتے شمے گا، سیٹے گا، شانی گا۔ چو مکنے شرنے۔ باوک ء ہمے کاراں کن بخدے مشکلات گاندن اسی چون ہے؟ یعنی تو فقط اے بیستے نفران تو کہ ہمیں چورا تو دی۔ ہاں؟ بس وہ ریت غیافی نہیں سے چورے، بس تو ہمیں چیزا دی، بس ایر جالا۔ ہاں؟ مشکل نہیں۔ مارا ہے نا برے پری۔ مارا ہے نا گڑا وہ تو واسطہ دار گئے جا کے مستری۔ بابا، ایک آپ نے، مستری جان، ایک آپ نے۔ ہاں۔ گڑا کجا گپ چرا؟ خیر یار، میں تی گپانا پیش کتاں من دل۔ ناودا چو مکن، ما اشی کرے انچو زیری تی تعریف داتا، ناودا میں بہترے، ناودا تو کائے نہیں، میں کرے چوشی جاؤ تو ہیر، یعنی تو شنی اشکا چند۔ خدا اشک چورا در بے نا، باور کا زمین لرزی۔ سمجھ گئے؟ اگر تو اشی یہ کہ باور کا ہمشی آہ ترا گرا ہے دا۔ اسحاق، من یہ لانچ آہ گرا، گندے کا لاتے لانچ چتو بیتا۔ اسحاق فرید، من ببخش، ما لالچ فیک کو ہوتی، بعد من ببخش۔ ما وہ زانا داستان چی ہے؟ بس، ما ببخش۔ کہنا، تو اگر شر ہے، ہمیں شری ہوتی ہے دار نہ ہوتا۔ یہ شری ہوتی ہے، حفظ بکن، بالکل شری یاد کنا۔ نہیں کہ یک چیز ترا ٹیکس رسی، ترا مچی لالچ رسی، تو تو رنگ آواز کنے، چو مکن، دا شر نہ۔ خیر، سرجن ببخش منا۔ ما یہ وت ابر کناں، گو سیٹا ابر کناں، گو آجی ابر کناں، وت راضی کناں، ترا ضرورت نہیں فرید۔ تو کار کن، تو تی لوگا بس برس، خلاص۔ تو تی گوارا برس۔ ہچ مشکل چو نہیں۔ مکن نا۔ ہچ مشکل نہیں، بس ہم ببخش ما نہیں۔ خیر، مشکل نہیں، والا خدائی منی آم پہ چین جاگا سکر بولتا۔ من نہ لوٹ ظلم جائے بگندا۔ من نہ سمجھ چنے بھی۔ ببخش، ببخش۔ ہاں، خدا ببخشی تو بلے چون مکتے اولا تو اے گپ خیر، کتا۔ خیر، خیر، بابا۔ واللہ ما چی بگوشے خدا۔ جان، ببخش منا یار، دلبر ببخش۔ ببخش۔ خدا ببخشی۔ خیر، مشکل نہیں، برو۔ بس سر، ہمارا بلے سر۔ ما برکش کو آکے مزوریں برکش کر رہا ہے، خوب۔ تو زنگ جان راشن بو باند بیار، ما چار، برکشی چار۔ آر کے باند راشن بو مشو در کپے نا۔ بلے چار نا دا، سیٹ کے را بلے بکا۔ من لوٹا ایر کپی مت رانی نہ، نہ، گوشے۔ نہ، نہ، ایر کپ من میر کپا۔ نہ، میں اسی نہ، زندگی نہ۔ زانم نہیں ہمسائے گے۔ نہ، من نہ، رفتہ نہ۔ احمد خانوادگی نہ، ہے سے۔ نہ، نہ۔ چل مشکل ہے۔ ما رہن برکش کرے بولتا مچی کا۔ دیگه پکا دیگه یہ رہے ابھی۔ پکا ہے، پکا ہے۔ بس شارے۔ اور مرے۔ تو زنگ بجا، اے راشن ماشن ابھی کارن دا، لیکن نا۔ ارے۔ کہ مہربان ہے۔ تو بے دا کہ ماشما رہے نا۔ بے۔ ہلو، سلام علیکم۔ حاجی چی حال ہے؟ حاجی ٹینٹ ہے، برابر ہے، سلامت ہے؟ حاجی تو زحمت کش، ما نتونا تی چوکا ببراں جی۔ آؤ۔ بچک برگ نہ بی حاجی، وت دیگه کارگر کے کار نتونا شام ببراں۔ آؤ۔ نہ بی حاجی، بازم ببخش حاجی۔ مشکل نہ تو سیٹ ما بار کہ ہچ مشکل نہیں۔ سیٹ منی نام بگر۔ او ناودہ ہے، وش ناودہ ہے منا پتا۔ آؤ۔ ہچ مشکل نہیں، ہچ مشکل نہیں۔ نہ خیر، خیر ہے۔ نہ، منت وارا۔ واش مجھے واش۔ تو بچکا۔ بنے وہ تو ماشا کم کار است شمارا گوشاں۔ بے، بے، بے۔ بے بچکا، بے۔ جلدی کن۔ جلدی، جلدی۔ سلام دوستاں، براتاں، وش آتے ہوئے کانال دیدگان فلم۔ امید کناں یہ فلم کہ شما چارے شمارا وش بباتے۔ حتمنی میں چینل ما پیسرا گوشتا، حتمنی لائک، کامنٹ، حمایت بکنے و سبسکرائب بکنے، وتی سنگتاں دوستاں واسطے بھی راہ بدے۔ راہ بدے۔ بار اسے کہ ما تشکر کنیں چہ میں سنگتاں او کہ میں کرا ہمکاری کو۔ میں ہدف چہ فلما، میں ہدف تخریب کنگ ناودا و جاشو و سیٹ نہ نا۔ ہاں۔ میں ہدف اسے کہ آقا اشان بازگو کنے کہ آقا اے کارا کنے شرط نا۔ ہاں۔ اے چیزاں بکنے شرط نا۔ عمران ترا گپ چیزے۔ سا گپ کہ ساک جان گیشتریں پتا اے فلم ہے در مورد کہ شما ما بری کتی کہ نرما کسے کو ناودا تخریب کنے نا سیٹ نا جاشو۔ چہ اے آسے موضوع دست کل اے مشکلات است۔ ما گوشتن انچی فلم آرٹ کنیں کہ وہ رب ببی وہ مشکلات۔ اگر مردم بچارا کہ اے کار انجام مدیں، درست ہے نا؟ ہاں، یک گپ دیگه ببخش نا، اسی کہ اگر بزانا جاشو چہ درد است نا، یعنی وت جاشو حق، جاشو جاگا قرار بدن بلے۔ کہ جاشو چہ سختی کشی کہ دریا زحمت کشی، آئی حقا بدیں، آئی بقول معروف شاید یک چورے، یعنی ببرنی دریا، آئی بقول معروف پولا نیاز ہے۔ ہمیں میں اگر پھر مناوش سختی جاشو چی سیٹا بھی ہستے، آئی مشکلات منظور ہستے، ناودا بھی مشکلات ہے، بلے گیشترین مشکلات جاشو سرے کہ رو دریا دو دو ماہ کہتے ہیں، دقیقا آئی حقا و چیاں بدیں صحیح صحیح ہے۔ اصلی ہے بات، میں وڑا وقتی کہ فلم چارتے لائک حتما بکنے، شما میں کہ لائک کنے، یہ ویڈیو رو دیما، ہاں۔ دیکھے مردمانی واسطہ پاس بھی لائک حتما بکن، ما زاناں شما درو چارگے۔ لائک بکن، او اشی وشی پیام بکن۔ سبسکرائب بجن، ہاں، ہاں، سبسکرائب۔ کسانی کہ سبسکرائب مکتا مشترک نہ بیتگا، آ سبسکرائب بجن، و مشترک زنگولیا چنل پال بجن۔ کن، زنگولیا پال کننتے، پر ہر نوکے فلم کہتے، او وقت میں واسطہ پیام کہتے۔ سبسکرائب ماشا مشے، لائک ماشا مشے، و اوڑا دیدگان فلم سپورٹ لوٹی۔ کئی سپورٹ لوٹی؟ شمئے۔ شمئے۔ سے، دو، ایک، دیدگان فیل۔ هلکه، دا چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او د ملګرو سره یې شیر کړئ۔ واه واه۔ واه واه، زبردست۔